جی ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، اور خصوصی پروگرام لاک ڈاؤن دے حوالے دے نال۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ جی ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، اور میں تہاݙا اپݨا خادم، تہاݙا اپݨا نوکر رضوان حسین۔ اور ناظرین، ایں ٹائم میں موجود ہاں شاہ شمس سبزواری دے روضے دے اتے۔ جیویں کہ تہاکوں پتہ ہے کہ لاک ڈاؤن دی وجہ کر کے مزارات وی بند کر ݙتے ڳئے ہن، سکول وی بند کر ݙتے ڳئے ہن۔ اور اتھوں ڄاݨسوں اساں کجھ شہریاں دے کولوں، کجھ دکانداراں دے کولوں کہ کیا آیا کہ لاک ڈاؤن دی وجہ کر کے، دربار بند ہووݨ دی وجہ کر کے تہاکوں کیڑھی کیڑھی مشکلات دا سامݨا ہے۔ انہاں نال اساں کریسوں ڳالھ اور انہاں کولوں ڄاݨسوں کہ کیڑھی کیڑھی مشکلات دا انہاں کوں سامݨا ہے۔ دربار شاہ شمس تبریز، ہر دور دے وچ مشکلات دا سامݨا تھیے، دربار شاہ شمس۔ ساݙے نال ہک دکاندار موجود ہے، انہاں کولوں ڄاݨدے ہیں کہ لاک ڈاؤن دی وجہ کر کے، کیونکہ مزار ایں ٹائم بند ہے، کیا تہاکوں کیڑھی کیڑھی مشکلات دا سامݨا ہے؟ تساں کیا سمجھدے وے کہ مزار بند ہووݨ دے نال کاروبار تے کتنا کُ فرق پوندا ہے؟ کیا سمجھدے وے تساں؟ کاروبار بالکل ختم تھی ویندے دربار دے بند ہووݨ، کیوں سارا سسٹم سارا دربار نال ریلیٹڈ ہے۔ ایں کر کے نہ زائرین جیڑھے ویلے آسن کوئی نہ، خرید و فروخت تھیسی کوئی نہ۔ بھائی جان، جھوک ٹی وی دا وعدہ ہوندا ہے ہر موقع دے اتے، ہر اوں مظلوم دی آواز بݨدا ہے، اوں غریب دی آواز بݨدا ہے۔ تساں کیا سمجھدے وے کہ جھوک ٹی وی جیڑھا کردار ادا کریندا پیا، او کیسا ہے؟ او تاں صحیح کردار ادا کریندا، اڳوں گورنمنٹ ہی تاں سمجھے نا ڳالھ۔ نہیں تے ایں موقع تے تساں گورنمنٹ کوں کیا پیغام ݙیسو؟ گورنمنٹ کوں تھوڑا جیہا ٹائم ودھاوݨ، جیڑھا انہاں نے 6 وجے تک ٹائم کیتے، تھوڑا ٹائم، 10 وجے تک ٹائم ہووݨا چاہیدا۔ پہلے ٹائم ہوندا ہئی 10 وجے تک۔ مزارات وغیرہ کوں ٹائمنگ ݙیوݨی چاہیدی ہے، بھئی ٹائمنگ نال کھلن، ٹائمنگ نال بند تھی ونڄن۔ مارکیٹاں کھلن او 6 وجے تک، او وی 10 وجے تک کھلنے چاہیدے، مزارات وی 10 وجے تک کھلنے چاہیدے۔ آورز OPS تے ہوندے، اوندے اتے ماتے اوندے کرنا چاہیدے، SOPs تے، SOP دے ذریعے کم کرنا چاہیدے، بس ماسک وغیرہ دے ایندے اتے۔ جی، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ دے ذریعے۔ ناظرین، ساݙے نال ٻئے وی کافی سارے دکاندار موجود ہن، اساں انہاں نال وی ڳالھ کریسوں اور اتھاں آوݨ والے زائرین نال وی کجھ نال اساں ڳالھ کریسوں، انہاں کول پچھسوں کہ کیڑھی کیڑھی مشکلات ہن۔ جی ناظرین، اے تساں ݙیہدے پئے وے کہ دربار شاہ شمس دے اندر مسجد وی موجود ہے، امام بارگاہ وی موجود ہے اور دربار عالیہ وی موجود ہے، لیکن تمام علاقہ اے سنسان پیا ایں ٹائم۔ جی ناظرین، جیویں کہ میں تہاکوں ݙسیا کہ اساں کجھ دکانداراں نال وی گفتگو کریسوں اور کجھ آوݨ والے زائرین نال وی گفتگو کریسوں اور جیڑھے لوگ اتھاں ڈیوٹی سر انجام ݙیندے پئے ہن، انہاں نال وی اساں ڳالھ کریسوں۔ تے ہک دکاندار ساݙے نال موجود ہن، اساں انہاں کول پچھدے ہیں کہ آیا کہ لاک ڈاؤن دی وجہ کر کے، دربار بند ہووݨ دی وجہ کر کے تہاݙے کاروبار تے کتنا کُ اثر ہے یا حکومت بالا کوں تساں کیا پیغام ݙیسو؟ حکومت بالا کوں اے پچھݨا چاہندے ہیں کہ صرف مزارات تے کرونا ہے پئی، ٻاہر مارکیٹاں اچ یا بازاراں اچ کوئی کرونا کوئی نہیں، صرف ایہو درباراں صرف ایکوں کرونا ہی نظر آئن۔ مقصد اے لکھاں دنیا میلے تے آندے پئن، سرکار سخی سرور دا میلہ لڳا ہویا ہے، اتنی دنیا آندی ہے، راتاں کوں آ کھڑے، کوئی لکھاں دنیا، 20، 20 بساں۔ بھائی جان، ملتان تے ٻئے مزارات وی تے بند ہن ایں ٹائم۔ بھائی جان، آخر عوام آندی تاں پئی ہے، ٻاہر دے لوگ مقصد سرکاراں دے میلیاں تے آندے پئن۔ ایہو تاریخاں ہوندن جیڑھے کہ سرکاراں دے میلے لڳدے ہن، ایں تاریخاں دے وچ اوکوں کرونا نظر آ ڳئی ہے۔ کیا صرف دربار تے کرونا ہے پئی، ٻاہر کرونا کوئی نہیں؟ یعنی تہاݙے آکھݨ دا مطلب ہے کہ سخی سرور دا میلہ ایں ٹائم لڳا ہویا ہے، دنیا آندی پئی ہے، زائرین ٻاہروں جیڑھے آندے ہن، بیچارے پریشانی دا سامݨا ہوندا انہاں کوں، دربار کوں کھول ݙیوݨا چاہیدا۔ کھول ݙیوݨا چاہیدا ہے، دنیا ٻہوں پریشان ہے پئی، صرف اوکوں مزار تاں مقصد ہے کرونا نال نہیں ہے، ٻاہر وی تاں نہیں، کرونا، ایں ٹائم مزار وی بند ہن، سکول وی بند ہن اور کافی سارے سرکاری ادارے وی بند ہن پئے۔ تے مطلب اے کہ ساݙے فائدے واسطے ہن، کیونکہ کرونا پھیل سڳدی ہے، لوگاں دی موتاں تھی سڳدیاں ہن، تے حکومت وی اگر جیڑھا کجھ کریندی پئی ہے، ساݙے فائدے واسطے کریندی پئی ہے۔ بھائی جان، ہݨ دنیا جیڑھی ایݙی دوروں دوروں آئی کھڑی ہے، مقصد زیارات واسطے، تاں او مقصد ایݙے پریشان تھی کے ویندے پئن۔ لکھاں دنیا راتاں کوں آ کے ݙیکھو، اتھاں مقصد ایݙے ایݙے بساں آئے کھڑے ہوندن، پریشان تھی کے ویندے پئن۔ جی ناظرین، بھائی دا آکھݨا ایہو کجھ ہے کہ اتھاں کیونکہ ایں ٹائم سخی سرور دا میلہ ساݙے سرائیکی وسیب دے وچ لڳا ہویا ہے اور سال توں بعد میلہ آندا ہے اور بڑی دور دراز توں لوگ زائرین آندے ہن، لیکن شاہ شمس سرکار دے روضے تے جیں ٹائم آندے ہن تاں انہاں کوں مایوسی دا سامݨا ہوندا ہے، کیونکہ صاف جیہی ڳالھ ہے، مزار کھلا ہووے تے انہاں کوں رہوݨ واسطے جگہ وی مل سڳدی ہے اور رات ٹک وی سڳدے ہن۔ لیکن ایں ٹائم زائرین وی پریشان ہن، لیکن دکاندار اوں توں زیادہ پریشان ہن، کیونکہ انہاں دی روزی دا ذریعہ جیڑھا ہے، اوہو ہے زائرین، کیونکہ اگر زائرین آسن تے انہاں دی روزی دا ذریعہ چلسی۔ اور دکانداراں دا آکھݨا ایہو کجھ ہے کہ حکومت بالا کوں ساݙی گزارش ہے کہ SOPs دے تحت کوئی ٹائم اوندا جیڑھا بݨایا ونڄے، مزارات کھولے ونڄن، کیونکہ مزارات تے اللہ دے ولیاں دے او روضے ہن جتھاں آ کے انسان کوں شفا ملدی ہے۔ اگر شفا والی جگہ تے وی بیماری ہے تے ول میرے خیال دے مطابق کوئی دنیا دے وچ ایسی جگہ کائنی جیڑھی انہاں بیماریاں توں بچی ہوئی ہووے۔ تے ناظرین، اساں باقی وی کافی سارے لوگاں نال گفتگو کریسوں، مزار دے گدی نشین صاحب نال وی ڳالھ کریسوں اور دکانداراں نال وی ڳالھ کریسوں اور ڄاݨسوں انہاں کولوں کہ اے لاک ڈاؤن دے حوالے چ اساں کوں کیا آہدن۔ ناظرین، ایں دربار عالیہ دے احاطے دے وچ کافی سارے لوگاں دے گھر وی موجود ہن، انہاں کوں وی انتہائی مشکلات دا سامݨا ہے۔ جی ناظرین، جیویں کہ میں تہاکوں ݙسیا کہ ایں ٹائم میں شاہ شمس سبزواری دے روضے تے موجود ہاں اور ساݙے نال ہک بی بی موجود ہن۔ اساں انہاں کول ڄاݨدے ہاں کہ کیڑھی جگہ توں آئن زیارت واسطے، تے پولیس والے کیونکہ اڳوں، صاف جئی ڳالھ ہے، روکی کھڑے ہن، کیونکہ لاک ڈاؤن دی وجہ کر کے پورا مزار بند ہے۔ تے سب توں پہلے انہاں کول پچھدے ہاں کہ تساں کیڑھی جگہ توں آئے ہو؟ باجی، کیڑھی جگہ توں آئے ہو؟ ہم لاہور سے آئے ہیں منت اتارنے۔ میری تین بیٹیوں کے بعد بیٹا ہوا ہے، دربار پہ منت مانگ کے گئی تھی۔ اب آئی ہوں تو انہوں نے اندر نہیں جانے دے رہے کہ بھئی اندر نہیں جانا، ادھر سے باہر ہی کھڑے ہو کے اپنی منت پوری کر کے جائیں۔ میری بہن، ان کی بھی تو مجبوری ہے کیونکہ دربار بند ہے اس وقت۔ جی۔ تو کیونکہ اس وقت سکول بند ہیں، مزار بند ہیں، تو کہاں آپ کو جانے دیں گے؟ وہ نہیں جانے دے رہے، وہ کہہ رہے باہر ہی کھڑے ہو کے آپ اپنی منت پوری کریں۔ یعنی آپ لاہور سے ہیں، یہاں پر، جی۔ مزار پہ ملتان، تو آپ کو بڑی مایوسی کا سامنا ہو رہا ہے؟ جی، ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ ادھر دربار بند انہوں نے کر دیے ہوئے ہیں۔ اب ہمارا کرایہ، ہمارا سب کچھ، اب اتنی پریشانی ہو رہی ہے، کیا کریں ہم؟ اس موقع پہ آپ حکومت بالا کو کیا پیغام دیں گے کہ حکومت کو دربار کھولنے چاہیے یا بند رکھنے چاہیے؟ کم از کم دربار تو کھولنے چاہیے۔ ادھر تو ہر دعا کا اثر اوپر جاتا ہے، انہیں دربار تو کھولے رہنے دینے چاہیے اور سکول بند کریں وہ تو چلو ٹھیک ہے، لیکن درباروں کو نہیں بند کرنا چاہیے۔ لیکن وہ کہہ رہے ہیں کرونا پھیل رہا ہے، کرونا پھیل رہا ہے، کرونا جو ہے نا وہ زیادہ بڑھ رہا ہے۔ اب خدا جانے کرونا سے کون سی ایسی جگہ ہے جو بچی ہوئی ہے، سمجھ نہیں آتی، کیونکہ جب خانہ کعبہ بند ہو جاتا ہے، جب مدینہ بند کر دیتے ہیں، جب نجف بند کر دیتے ہیں، تو سمجھ سے باہر ہے کہ کرونا اگر اس جگہ پہ بھی موجود ہے جہاں اللہ اور اللہ کے پیارے نبی رہتے ہیں یا جہاں اللہ والے رہتے ہیں، تو پھر ہماری سمجھ میں تو کچھ بھی نہیں آتا۔ لیکن یہ ہے کہ اس وقت پھر آپ کون سی جگہ پہ ٹھہرے ہوئے ہیں ادھر؟ ہم ادھر ہی باہر بیٹھے ہوئے ہیں، ایک یہ دکاندار کے پاس، وہ دیگ کا انتظام کر رہے ہیں، ہم ادھر باہر کھڑے ہو کے بانٹیں گے۔ چلیں، بہت شکریہ۔ جی ناظرین، جیویں کہ میں تہاکوں آکھا ہئی کہ لاہور توں آئے ہوئے لوگ، ایویں ہی پورے پاکستان توں لوگ آندن، لیکن پولیس دے لوگاں دی، پولیس دے جواناں دی مجبوری ہے اپݨی ڈیوٹی کوں ݙیوݨا، کیونکہ آر پی او صاحب دے حکم دے مطابق، آئی جی پنجاب دے حکم دے مطابق، او بیچارے اپݨی ڈیوٹی سر انجام ݙیندے پئن، انہاں دی وی مجبوری ہے۔ ول ڳالھ جیڑھا اساں کریندے ہیں کہ کرونا، کرونا، کرونا۔ اگر کرونا ایسیاں جگہاں تے وی موجود ہے تے ول اے ݙسو کہ دنیا دی کیڑھی ایسی جگہ ہے جتھاں کرونا کائنی؟ کیا جتھاں پبلک شاپنگ کریندی ہے اُتھاں کرونا کائنی؟ کیا جتھاں ایونٹ تھیندے پئن، جتھاں مطلب شادیاں دے پروگرام تھیندے پئن ہزاراں دی تعداد دے وچ، جتھاں فنکشن تھیندے پئن، کیا اُتھاں کرونا کائنی؟ اگر اُتھاں کرونا کائنی تے ول اِتھاں وی نہیں ہووݨا چاہیدا۔ لیکن ڳالھ اے تے حکومت دا کم ہے، ساݙا فرض ہے، اساں حکومت کوں پیغام ݙے سڳدے ہیں، لوگاں دی رائے ݙس سڳدے ہیں کہ حکومت، او تے اپݨے طریقے نال چلسی۔ لیکن ڳالھ سوچݨ دی اے ہے کہ اللہ والیاں دے روضے جتھوں لوگاں کوں شفا ملدی ہے، جیویں کہ او بی بی ساکوں ݙسیندی پئی ہئی کہ میری ترے دھیاں توں بعد اللہ تعالیٰ نے میرے کوں پتر ݙتا ہے، میری منت ہئی، میں منت ݙیوݨ واسطے آئی ہاں، ایں ٹائم در بدر فٹ پاسی دے اُتے ٻیٹھی ہاں۔ تے ناظرین، ڄاݨدے ہیں کچھ ٻئے وی لوگاں کولوں، انہاں کول پُچھوں کہ انہاں دا کیا آکھݨا ہے۔ ناظرین، اے شاہ شمس سرکار دی دربار دا مین گیٹ ہے۔ شاہ شمس سبزواری دے روضے دے، جیویں کہ تہاکوں پتہ ہے کہ لاک ڈاؤن ایں ٹائم لڳا ہویا، لاک ڈاؤن دی وجہ کر کے پورے ملتان دے مزارات، سکول، سرکاری ادارے بند ہن۔ اے اساں تہاکوں ݙکھیندے پئے تمام مناظر جناب شاہ شمس سبزواری دے روضے دے کہ ایں ٹائم پورا مزار جیڑھا ہے او سیل تھی چکا ہے اور کہیں وی زائرین کوں، آوݨ ونڄݨ والے کوں انٹری کائنی، کیونکہ جیڑھے پولیس دے جوان ہن، او اپݨی ڈیوٹی سر انجام ݙیندے پئن۔ اے تمام مناظر تساں ݙیکھ سڳدے وے، بالکل قنات لا ݙتی ڳئی ہے اور گیٹ کوں بالکل سیل کر ݙتا ڳیا ہے، بند کر ݙتا ڳیا ہے۔ اور ایں ٹائم ٻہوں سارے آوݨ والے زائرین کوں وی مشکلات دا سامݨا ہے اور خاص طور تے دکانداراں کوں وی مشکلات دا سامݨا ہے۔ جیڑھے زائرین ٻاہروں آندے پئن، لاہور، کراچی، اسلام آباد، پورے پاکستان توں جیڑھے لوگ آندے پئن، کیونکہ ایں ٹائم سخی سرور سرکار دا میلہ لڳا ہویا ہے اور اوندی وجہ کر کے اتھاں ٻہوں سارے لوگ جیڑھے زائرین او اتھاں آندے پئن، لیکن ایں ٹائم در بدر ہن، کیونکہ صاف جئی ڳالھ ہے، دربار دے اُتے ہک لنگر خانہ وی ہے، مسافر خانہ وی ہے۔ آوݨ والے لوگاں کوں اتھاں کچھ دیر ٹھہرݨ دا موقع وی مل ویندا ہے، دربار دی زیارت دا موقع وی مل ویندا ہے۔ لیکن جتنے وی لوگ ٻاہروں آندے پئن، ایں ٹائم او پریشان ہن، کیونکہ آر پی او صاحب دے حکم دے مطابق، آئی جی پنجاب دے حکم دے مطابق پولیس دے جیڑھے نوجوان ہن، او اپݨی ڈیوٹی سر انجام ݙیندے پئن۔ اور میں پولیس والے نال گفتگو کیتی تے انہاں دا آکھݨا وی ایہو کجھ ہئی کہ ساݙی مجبوری ہے، اساں کیونکہ ڈیوٹی کوں ڈیوٹی سمجھ کے ݙیندے پئے ہیں، کیونکہ ایں ٹائم ایس او پیز دے حوالے دے نال پورے دربار جیڑھے ہن، او سیل ہن۔ اور تساں ݙیکھ سڳدے وے کہ پولیس دے جوان ایں ٹائم بالکل الرٹ کھڑے ہن۔ اچھا، جتھاں اساں پولیس کوں برا آہدے ہیں، لیکن اساں کݙاہݨ پولیس کوں اچھا وی آکھیا ہے؟ اگر پولیس دے جوان کوئی اچھا کم کریندن تے ساکوں چاہیدا ہے کہ انہاں کوں سراہوں۔ اگر پولیس دے جوان ایں ٹائم درباراں دے اُتے اپݨی ڈیوٹی سر انجام ݙیندے پئن تے او ساݙے تحفظ واسطے، ساݙے فائدے واسطے، کیونکہ کرونا دی وجہ کر کے پورا پاکستان ایں ٹائم جیڑھا ہے او بند ہے، اور پورے پاکستان دے کافی سارے ادارے بند ہن۔ ایویں ہی دربارات، زیارات وی بند ہن۔ میں جس ٹائم پولیس دے جواناں دے نال گفتگو کیتی تاں انہاں دا آکھݨا ایہو کجھ ہئی کہ آر پی او صاحب اور آئی جی پنجاب صاحب دے حکم دے مطابق اساں اپݨی ڈیوٹی کوں سر انجام ݙیندے پئے ہیں۔ لیکن ساکوں ݙکھ وی تھیندا ہے جس ٹائم کوئی پردیسی مسافر، دور توں آیا ہویا مسافر، اساں کوئی انٹری نہیں کرݨ ݙیندے یا دربار دے اندر نہیں ونڄݨ ݙیندے، تے اوں ٹائم ساکوں تکلیف وی تھیندی ہے کہ آیا کہ پتہ نہیں آوݨ والے جیڑھے لوگ ہن، او کتھوں آئے ہوسن۔ شاہ مرداں، شیر یزداں، قوت پروردگار، لا فتح الا علی، لا سیف ذوالفقار۔ ناظرین، اے تساں اپݨے کمنٹس دے وچ ضرور ݙسیسو کہ آیا کہ دربار بند تھیوݨے چاہیدے ہن یا نہیں تھیوݨے چاہیدے۔ اے تساں اپݨے کمنٹس وچ ساکوں ضرور ݙسیسو، ساکوں انتظار رہسی۔ جیویں کہ میں تہاکوں پہلے ݙسیا کہ ایں ٹائم میں شاہ شمس سبزواری دے روضے تے موجود ہاں، اور اتھاں آوݨ والے کافی سارے زائرین کوں بڑی ساری مشکلات دا سامݨا ہے کیونکہ مزار بالکل بند ہے۔ اساں نال بھائی موجود ہن، انہاں نال گفتگو کرینے، انہاں کول ڄاݨدے ہاں کہ کتھوں آئے ہن۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بھائی جان، کیڑھی جگہ توں آئے ہو؟ بھائی جان، فیصل آباد سے ہیں۔ مزار تے بند ہے؟ مزار بند ہے، لیکن یہ غلط ہے، باقی سارے کام ہو رہے ہیں، مزار کیوں بند ہے؟ ایس او پیز پر عمل کروائیں، ہر بندے کو ماسک لگوائیں اور اندر جائیں، اپنی جو کسی نے زیارت کرنی ہے وہ زیارت کرے۔ حکومت کہہ رہی ہے کہ اس وقت جو کرونا آیا ہے اس کی لہر سب سے زیادہ ہے، اس سے کچھ بھی ہو سکتا ہے، وہ چاہ رہے ہیں کہ جو ایسی جگہ جہاں پر زیادہ رش ہوتا ہے تو اس کو بند کر دینا چاہیے۔ رش تو آپ مارکیٹ میں چلے جائیں، مارکیٹ میں بہت آپ کو ملے گا دیکھنے کے لیے، ٹھیک ہے نا؟ آپ کا ایس او پیز پر جب عمل ہوگا تو پھر کچھ بھی نہیں ہوگا۔ ماسک لگوائیں، سینیٹائزر آپ، ایک حکومت ادھر فراہم کرے عوام کے لیے، ٹھیک ہے، تو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ یعنی تساں آہدے وے کہ اگر مزارات بند ہن، جیڑھے اللہ دے ولیاں دے روضے بند ہن تے ول مارکیٹاں کوں وی بند کر ݙیوݨا چاہیدا کیونکہ مارکیٹ تے آلریڈی رش ہوندا ہے۔ مارکیٹ چ رش ہوندا وا، لیکن مارکیٹ دے وچ وی ضروری ہے کہ تسی ایس او پیز تے عمل کرواؤ۔ اور مارکیٹ تے میرا خیال عام روٹین چ ہن بند ہو گئیاں وا سارے پاکستان دے وچ، جیہڑے مرضی تسی ضلعے چ، فیصل آباد سے ہم آئے ہیں۔ کھلی ہے نا بیچ۔ فیصل آباد میں ہمارے ادھر مارکیٹ جو ہے اس وقت تو میرا 6 بجے کے بعد بند ہو جاتی ہے۔ تساں مزار تے پہلی دفعہ آئے ہو اتھاں؟ اسی پہلی دفعہ آئے آں۔ ایں ٹائم پورے پاکستان دے مزارات بند ہن پئے۔ بالکل پورے پاکستان دے بند ہے، لیکن ایس او پیز دے مطابق اگر اس تے روٹین دے مطابق دو دو چار چار کر کے بندے اندر جان تے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اینی اینی دوروں لوگ آندے آ تے آن کے فیر واپس جاندے آ تے زیارت نہیں ہوندی ہے، ایہہ تے غلط ہے۔ نہیں تے مقصد ہے کہ ایندے وچ وی تاں ساݙا فائدہ ہے کیونکہ حکومت چاہندی ہے کہ لوگاں کوں زیادہ نقصان ہوسی، زیادہ مطلب جراثیم جے اے، کرونا دے حوالے دے نال۔ لیکن مقصد ول ایہو ہوندا ہے کہ اگر اللہ والے، کیونکہ جیڑھے اللہ دے بہت زیادہ قریب ہن، اللہ دی جنہاں نے قربت حاصل کیتی ہے، اگر انہاں دے روضیاں تے وی انسان کوں انہاں چیزاں توں ڈرݨا چاہیدا تے ول ݙسو دنیا دے اتے کوئی ایسی جگہ جتھاں انسان کوں تحفظ مل سکدا ہے؟ اسی اگر اس دنیا تے جی رہے آں، کچھ کر رہے آں، سانوں تے صدقہ ہی ایس ہستیاں دا ملدا پیا، فیر ایہہ سانوں ایہہ چیزاں توں نہیں روکنا چاہیدا ہے گا۔ جس ٹائم اسی وضو کردے نا، ساڈے سارے جراثیم اس ٹائم اتر جاندے آ، ٹھیک ہے نا؟ تے ایہہ چیز غلط وا کہ تسی آن والے زائرین نوں روکو، اندر نہ جان دو، پتہ نہیں لوگ کنے کنے دوروں آؤندے نے۔ باقی عام روٹین تہاڈے سارے کم ہو رہے آ، ایہناں دی گورنمنٹ دی سیاست ہو رہی آ، ایہناں دے الیکشن ہو رہے آ، عام عوام کتھے جاوے؟ عام عوام کے اندر اپنے مطلب کہ ہن او بزرگاں دے درباراں تے وی نہیں جا سکدے۔ ہاں جی، بہت شکریہ۔ ٻئے وی ساݙے نال بھائی موجود ہن، انہاں نال وی ڳالھ کرݨی ہے۔ بھائی جان، تساں کتھوں آئے ہو؟ جی، فیصل آباد سے جی۔ فیصل آباد توں، ماشاءاللہ سارا گروپ ہے۔ جی، دوست ہیں سارے۔ ایں ٹائم مزار بند ہے کیونکہ کرونا دی وجہ کر کے ملتان دے سکول، سرکاری ادارے، مزارات بند ہن۔ تساں کیا سمجھدے وے کہ حکومت کوں مزارات کھولݨے چاہیدے یا بند رکھݨے چاہیے؟ نہیں، دیکھیں، کھولنے تو چاہیے، لیکن ایسا ہو کہ ایس او پی پہ عمل ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے؟ بازار بھی ابھی تک کھلے ہیں، کوئی چیز نہیں بند ہوئی۔ اگر کہہ رہے ہیں کہ بازار بند ہے، کوئی نہیں بند، وہ بھی کھلے ہیں۔ یعنی تہاݙے آکھݨ دا مطلب ہے کہ مزارات بند کرݨ توں پہلے حکومت کوں چاہیدا ہے کہ مارکیٹاں بند کرے ناں، جی، اس توں بعد شادی ہال بند کرے ناں، مزارات پہلے بند تھی ڳئے، مارکیٹاں، شادی ہال کھلے ہوئین۔ ناظرین، شاہ شمس سرکار ملتان شریف دے وچ ایویں سما ڳئن جیویں کہیں ݙدھ دے پیالے دے وچ ہک پھل کوں رکھا ونڄے تے او سما ویندے۔ جیویں کہ تہاݙی اڄ میں ڈھیر سارے لوگاں دے نال ڳالھ بات کروائی اور تہاݙے نال کافی سارے دکانداراں دے نال تہاݙی ڳالھ بات کروائی۔ اساں ڄاݨدے ہیں اتھوں، ساݙے نال ہک بزرگ موجود ہن، انہاں کول پچھدے ہیں کہ لاک ڈاؤن دی وجہ کر کے دربار بند کر ݙتے ڳئے، سرکاری کافی سارے ادارے بند کر ݙتے ڳئے، سکول بند کر ݙتے ڳئے، تے تساں کیا آکھسو، دربار بند تھیوݨے چاہیدے یا نہیں تھیوݨے چاہیدے؟ سرکار جی، گل اس طرح ہے گی اے کہ عمران خان بہت غلط کر رہیا اے، اینوں بڑی مار پینی اے، بہت زیادہ۔ ایڈی ایڈی ہستیاں نوں چھیڑ رہیا اے، انشاءاللہ تعالیٰ سکھ نہیں پائے گا۔ اور دوسری گل ہے گی اے کہ ایہہ نا، ایتھے اسی دعا نہیں کراں گے تے کراں گے کتھے؟ جے درباراں تے آن کے یا اللہ دے گھر چ جا کے مسجد چ نہیں کراں گے، ایہہ اپنی کرسی بچان دی خاطر جو کچھ کر رہیا اے، اینوں مر جانا چاہیدا اے۔ عمران خان نوں مر جانا چاہیدا۔ اسی لاہوروں آئے آں تے سانوں انی پریشانی ہوئی اے۔ اسی 3-4 گھنٹے لا کے نیاز پکوائی اے تے بزرگاں نے قبول کیتی اے۔ اندر سانوں پولیس والے نہیں سی آن دے رہے تے انہاں نے رحمت کیتی اے بزرگاں نے، تے فیر سانوں اندر بلایا اے اور بلا کے حاضری لوائی اے اور نذر نیاز پکوائی اے۔ فیر اسی انہاں دی رحمت نال، اللہ دی رحمت نال اسی نیاز جی ناظرین، جیویں کہ ساݙا اڄ دا مقصد ہے کہ دربار ݙکھاوݨا، کہ لاک ڈاؤن دی وجہ کر کے، کرونا دی وجہ کر کے دربار پورے پاکستان دے بند کر ݙتے ڳئے۔ اساں تہاݙی ڳالھ بات دکانداراں دے نال وی کروائی اور اتھاں آوݨ آلے زائرین دے نال وی کروائی۔ ساݙے نال ہک بزرگ موجود ہن، انہاں نال ڳالھ کرینے، انہاں کولوں ڄاݨدے ہیں کہ آیا کیا مزارات بند ہووݨے چاہیدے ہن یا نہیں ہووݨے چاہیدے؟ اگر بند ہوندے ہن تے جیڑھے لوگ دور دراز توں آندے ہن، انہاں کوں کیڑھی کیڑھی مشکلات دا سامݨا ہوندے؟ جی بابا جی۔ السلام علیکم۔ آپ کے چینل کے توسط سے میں یہ بات کرنا چاہوں گا کہ یہ کرونا وائرس جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہے، اور اس میں ہمارے اعمال اوپر اچھے نہیں جا رہے، اللہ کے حکموں کو توڑتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو ہم چھوڑ رہے ہیں۔ اللہ کی ناراضگی ہے، کرونا آنے کا مقصد بھی یہی ہے، یہ اللہ کی ناراضگی ہے۔ اگر ہم اپنے اعمال کو ٹھیک کر لیں تو پوری جی ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے خصوصی پروگرام لاک ڈاؤن دے حوالے نال، جیویں کہ اساں تہاݙی ڳالھ بات کروائی کجھ دکانداراں دے نال وی اور کجھ آوݨ آلے زائرین دے نال وی۔ ایں ٹائم اساں موجود سے جناب شاہ شمس سبزواری دے روضے دے اتے، اور تہاکوں ݙساں کہ لوگاں کوں کیڑھی کیڑھی مشکلات دا سامݨا ہے، لوگاں کوں کیڑھی کیڑھی پریشانی دا سامݨا ہے، انہاں نال تساں ڳالھ بات کریندے پئے وے۔ اور لوگاں دا آکھݨا ایہو کجھ ہے کہ حکومت بالا کوں چاہیدا ہے، کیونکہ اے او جگہ ہے جتھاں آوݨ آلے لوگاں دیاں مراداں پوریاں تھیندیاں ہن، جتھاں لوگاں دیاں، مطلب مشکلاں آسان تھیندیاں ہن، اے او جگہ ہے۔ لیکن درباراں کوں کھولا ونڄݨا چاہیدا ہے، ایس او پیز دا جیڑھا ہے، انہاں ایس او پیز دے تحت انہاں کوں کھولا ونڄݨا چاہیدا ہے۔ حکومت کوں چاہیدا ہے کہ کجھ ٹائم ݙتا ونڄے، اوں ٹائم دے اتے لوگ آون تاکہ زیارت کر کے ونڄن، کیونکہ لوگ پورے پاکستان توں آندے پئن اور لوگاں کوں انتہائی مشکلات دا سامݨا ہے۔ تے ناظرین، ݙیہدے رہسو جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، اور ہݨ ݙیسو اجازت اپݨے نوکر، اپݨے خادم رضوان حسین کوں، اور پروگرام انشاءاللہ تعالیٰ ایویں خوبصورت پروگرام، اچھے اچھے پروگرام، اپݨے سرائیکی وسیب دے لوگاں دی آواز، مظلوم دی آواز، غریب دی آواز، اوں ہر شخص دی آواز ہے جھوک ٹی وی، جیندی آواز کوئی نہیں سݨدا۔ اتے ناظرین، تساں ݙیہدے رہسو جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز، اور میں کوشش کریساں کہ اچھے توں اچھے پروگرام اساں تہاݙے تک گھن کے آندے رہوں۔ تے ناظرین، تہاݙے سپورٹ دی ضرورت ہے، تہاݙے تعاون دی ضرورت ہے۔ تساں کوشش کریسو، ساݙے چینل کوں لائک کریسو، کمنٹس کریسو، شیئر کریسو، اور اینکوں زیادہ توں زیادہ ݙیکھسو، اور انشاءاللہ تعالیٰ ساݙی کوشش ہوسی کہ اساں اچھے توں اچھے پروگرام تہاݙے تک گھن تے آندے رہوں۔ اڄ دا پروگرام تہاکوں ساݙا کیسا لڳا ہے، ضرور ساکوں اپݨے کمنٹس دے وچ آگاہ کریسو۔ اور اگر تساں اساݙے یوٹیوب چینل دے اتے نویں وے تے ساݙے چینل کوں لائک کریسو، کمنٹس کریسو، شیئر کریسو، چینل کوں سبسکرائب کریسو، اور اساں تہاݙے واسطے ایویں ہی اچھیاں اچھیاں سٹوریاں اور وسیب دے تمام حالات تہاݙے تک گھن کے حاضر تھیندے رہسوں۔ اور تساں ساݙے ایں چینل کوں، جھوک ٹی وی کوں سپورٹ کریسو، پروموٹ کریسو، اور اے مظلوم دی آواز ہے، اے غریب دی آواز ہے، اور اے سرائیکی خطے دی آواز ہے، بلکہ پورے پاکستان دی آواز ہے۔ ساݙا مقصد ہے او تمام سٹوریاں منظر عام تے گھن کے آوݨا، جڑیاں سٹوریاں تہاݙے تک نہیں پہنچ سڳدیاں۔ جیویں کہ اڄ اساں تہاکوں اے سٹوری ݙکھائی دربار شاہ شمس دے حوالے دے نال، اور ایویں باقی تمام سٹوریاں اساں تہاݙے تک گھن کے حاضر تھیندے رہسوں۔ تساں ݙیہدے رہسو جھوک ٹی وی کوں، اور اینکوں لائک کریندے رہسو، کمنٹس کریندے رہسو، اور ساݙا پروگرام تہاکوں اچھا لڳے یا نہ لڳے، لیکن تساں اپݨے کمنٹس دے وچ ضرور ساکوں آگاہ کریسو کہ اڄ دا پروگرام تہاکوں کیسا لڳا ہے۔ ساݙا حوصلہ بلند کریسو اور اساں گھن کے آندے رہسوں خوبصورت سٹوری۔